Hbia Ênang jing mô̆ Y-Phraya ti ƀuôn prŏng Vijaya. Y-Phraya jing anak mtao ti ƀuôn Panduranga, jih dua kkiêng mđrăm sa thŭn, hlăm mrô thŭn 1781 truh kơ thŭn 1782. Hbia Ênang jing anak mtao hlăm gưl ênuk Vijaya. Kyua mâo ama ngă bruă prŏng hlăm jhưng mtao, anăn Hbia Ênang mâo kahan jhŏng ktang hmư̆ asăp ñu. Snei klei dliê kơ Hbia Ênang. Hbia Ênang jing sa čô mniê siam êdi yơh, snăn ñu mâo klei hing ang tar lăn Vijaya. Kyua mâo klei knhâo leh anăn siam mniê, Hbia Ênang dưi jing khua gĭt gai hlăm ƀuôn sang ñu. Ñu yua klei knhâo thâo mĭn ñu anăn đru mnuih ƀuôn sang, leh anăn đru bruă lăn ala. Hlăm êjai gưl anăn, mâo sa boh ƀuôn mkăn mâo klei ktang krơ̆ng jhưng mtao tinăn. Ƀuôn anăn jing ƀuôn Panduranga, Y-Phraya dôk kiă kriê. Ti ƀuôn dhŭng anăn, mâo sa čô êkei, anăn gơ̆ jing Y-Yông, jing ƀĭng găp sĭt suôr hŏng Y-Phraya. Bi Y-Yông lĕ adei phŭn kơ Hbia Ênang. Klei bi dôk jing ung mô̆ Hbia Ênang hŏng Y-Phraya, nao hŏng klei bi kuôl kyua kđi čar. Kyua anăn, ƀuôn Panduranga hŏng ƀuôn Vijaya čiăng bi lir jing sa. Mă kŏ kyuadah jing mô̆ êdam Y-Phraya leh, ƀuôn sang đĭ Hbia Ênang ngă khua kiă kriê ƀuôn sang Vijaya truh kơ Panduranga. Y-Phraya pŏk klei bi blah ti ƀuôn Indrapura. Đĭ mô̆ ñu Hbia Ênang jing mtao dlăng kluôm ƀuôn. Sui thŭn êdei Hbia Ênang jao kơ anak êkei ñu, anăn gơ̆ jing Y-Suram, kiă kriê ti ƀuôn Indrapura. Yua klei thâo ksiêm dlăng kđi čar, lu ƀuôn sang lač gưl ênuk Hbia Ênang anei dưi krơ̆ng jhưng mtao sui snăn êdi. Ênuk anăn dưi rông ba mnuih ƀuôn sang bŏ hŏng klei trei mđao, mơak mñai hlăm gŏ sang. Ƀiădah klei knhâo kđi čar Hbia Ênang anei, mâo pô tuôm čih ôh hlăm hdruôm hră đưm kyua gơ̆ mniê. Ƀiădah lu mnuih ƀuôn sang Vijaya, gơ̆ ăt dôk hdơr nanao. Klei dliê đưm anei čiăng lač kơ drei, amâo guôn êkei ôh dưi ngă khua gĭt gai, wăt tơdah ngă kŏ hlăm bruă mkăn. Klei dliê anei čiăng lač brei kơ drei, brei mâo klei mtăp mđơr. Hlei pô knhâo thâo khăp kơ mnuih ƀuôn sang, mnuih anăn dưi ngă klei dôk kơ jhưng mtao bruă prŏng.